Амдыы чылында өөренип чорупкан мен. Амдыы чылында. Бөгүн болза чараш байырлал, тыва дылывыстың хүнү, байырлалывыс болуп турар. Аңаа тураскаадып, Москва сургуулдары болза мындыг диктантыны бижиттирген болуп турар. Сургуул эштерим болза меңээ ынчаар идегеп, бүзүреп, диктантыны номчуп көрем дээрге, өөрүшкү-биле чөпшээрежип номчудум. Ам диктантыны бижиирде болза, тыва дылым башкылары-биле сүмележип тургаштың, ынчалдыр шилип алган мен. Мындыг ажыл-ишке киришкеним дээштиң, өөрүп четтирер-дир мен. Чүден кижи дайын кижи дээр бе? Ол дээрге-ле үш чүүл-дүр. Бирээде болза дылы, ийиде болза төөгүзү, чонунуң болза төөгүзү, үште болза чурттап чоруур чери, география. Силерге болза меңээ кол дилеп, йөрээп, чүдүп-дажып алып болур силер. Эрге-чагырганы-даа удуртуп чоруур кижи-дир мен, анаа ынчан хар-назыным-даа болза, силерге бичии болза мындыг холу-биле чугааланып болур мен. Ынчангаш болза кол-ла дилээм дээрге-ле чер-чуртуңарны черле утпаңар. Бодуңарның болза төөгүңерни, чонуңарны, өгбелериңерни болза кажан-даа хүндүлеп чоруңар. Ынаар болза черле байдалыңар, ынаар көрүжүңер черле чымчак чорзун. Бөгүн болза диктантче элээн хөй улус четкен дээш, бис аңаа өөрүп тур бис. Бистиң чонувус болза улуг хоорайда дылын утпайн турар. Чүге бис диктантты шилип алганывыс, чүге дээрге чогум тывалар болза тыва дылын черле утпайн турар. Ынчалза-даа ам бижик дылда болза частырыглар бар болуп турар, бижиирде, ол социальный сетьтерде көөрге. Ынчангаш диктант болза ол дыка эки арга-дыр, ол канчаар сөстерин шын бижиирин, канчаар ол грамматиканы шын сагыырын. Ынчангаш бо бөгүн диктантче болза Тыва Республиканың Баштыңы Шолбан Валерьевич база чедип кээп, бис аңаа өөрүп тур бис. Бо аныяктарга шаңналдар берген дээш база катап өөрүп тур бис, четтирдивис, хүндүледип тур бис. Бо землячество мурнундан.